Со тайпан Беков фамили йоаккхаш ва. Са цӀи Юсин-Юрий я. Со бакъдар дӀаала деза, 90 шу хьа кер есташ ва со. Тахан ер хӀама бахьан долаш, чура сайна дезар духьал болаш я. Ер латта ма вуш, вена со кхуза хьатаха. ХӀанз вай йийца йола моттиг, со цига хьакхийна саг ва. ДаьттагӀа гӀандал басе волаш ва. ТӀаккха ӀодоагӀаш дола хи а доьна, фарта а доьна, хьал цӀечӀехке а доьна, хьал хьайламтӀара ӀодоагӀаш, ӀочакхдоагӀаш хи да. ТӀаккха къайла цӀена йолчун хьажийса аьлла, Ӏаса а тоьхна. Оаха яьлча йола хазне дерче вац шуйна ма доьна, мах бина варк воцу моттиг вера. Тахан цига лерхӀниг хӀун ду? Цига доьна тӀехьош асфальт, тагъдеш некъаш лаьтта, сона ха далла, селхан тоамар дийна. Цу меттаче доьна, гӀадъяла доьна, шайн доьна разработка я, нефть хьадаккха, дӀаберта а бахьан, вай бераш, хьалар бераш, дор бераш, жугтий, хьаваша кхет, пал буе. ХӀете? Из дийца йола, двадцатый годе Галанчевский район йир образовать. Галашкара хьа а баьккхина дийца йола, эксчёж волаш буза фарт Ӏодуьйцур, цӀечой баьхна. ЦӀечехке доьна, бумат Ӏаравала цӀечой баьхна цу эксчёжа Ӏа. ТӀаккха из дийца йола, цу Галанчевский районе хьалчу белла мохк, гӀалгӀай мохк. Сона е пхи тӀа санна бовз, гӀалгӀай дийр, фартал дийхьа а баьхар, сийхьа а баьхар. Нах бохийначул тӀехьагӀа аз оха мехка дийшо даьккхина цу лаьмнашка. Е мохк беса лаьтташ оха юртара лелла, массо меттаче лелла. ТӀаккха шоайца нах хилла. ХӀете, е мохк латта, вай мохк бовза. ТӀаккха цул тӀехьа дийца йола, тридцать четвёртый годе Нахчий-ГӀалгӀай ши обуз Ӏоваша а тоьхна, автономный республика хьайир. ТӀаккха дийца йола, тоьхна доьна, тридцать шестой годе доьна, Ачхой-Мартановский район дийца йола хьайир. Укх Котар-Юртий, Валартий, Шахьмисар дуйна хьал болаш бола мохк гӀалгӀай ба, тахан доьна процент 30 гӀалгӀай баьхаб цу чу, цӀена нах чу мотт лебе. Хамхой цу чу баьхаб, а тони Йовлой цу чу баьхаб, Хьурой цу чу баьхаб, Албошнаькъан цу чу баьхаб, вообще массайтта баьхаб, Хьурой баьхаб. ХӀете, тӀаккха вай цу юрта доьна дӀахатта. Фу, аз дигит душ. Нагахь цхьаъ. ШозлагӀа, е гӀалгӀай доазув хӀанз къиза йо. Сона е пхи тӀа санна довз. ГӀаш дийца йола, Корой лам дӀатӀавотталца, Бурой лам дӀатӀавотталца гӀалгӀай доазув дийца йола, е хьоахье йола моттиг. Де малхе да агӀора хьалбаьхка бараш дийца йола, Мержой, Хьоахьарой йолаш нах ба. А тони кхете дин цӀечой. Из баьхна яхар хьалчу кхачча, жагӀар яхар доьна цӀечо вар. Цун да Муса вовзар, тхона хӀанз чу санна, цун даь-воша Писар вовзар. Церан даь-веший къонгаш дийца йола. Хьату хьажин байдой Ӏад салам хьанах, манах, ший берг е пхи тӀа санна. ТӀаккха из цӀечой ба цӀена. Е мохк дийца йола, таттан доьна, хьалъалжал бумат, Ӏоалжал мужгиг отар, доведение ма оалий цунах тахан. Мужгиг отар оал цунах. Из гӀалгӀай мохк ба. А тони сиал Михалки, сиал Асином куп, а тахан шун ховш ду, связи ду. Мохк Ӏочу лаьтта дийца йола нах чу хьийца тахан. Кхы Ӏочу, кхана хьачу бат бу. Кхо район доьна, Шелковской, Навур доьна, Каракалинский, кхо район, гӀалгӀай нах чу республика восстановить еча хенахь хьаелла Ӏалаш ю. Из ца хьахе, ца хьа. 110 тысяч гектар латта дӀадала деза ду яхаш. Аз веза Делам хьаьху. Делам доьна ечал бара ту Делам хьаьху. Ту дача къамел, аз телевизор лаб йола, ту дача къамел. Та, шозлагӀа дийца йола, ер дийца йола, хьалар пригородный район таттан дийца йола, из вай доьна, дӀалаьца хӀирий бе, дехар доьна мохк дӀалаьца хьачу боху, из лаьца, а мича, вай тӀаьхьенаш мича ехарг. ХӀа, кегийна. ХӀа, вай дахкин дерриг дӀадатта ду. ХӀете? А ца баха Ӏе лела ма бийца ца бийти. ТӀаккха ер орца даккхал хӀама ду шун. ТӀаккха дийцар дукха дар, дукха. ТӀаккха хьалгӀеттар вокхо яхар, вай дена фортан цирме, дедас ала, Даьла къайле тӀанйотту. Цу дедас дена куьг лаьца, са нана, да, ненана цу дийна волчарна тоба дина ба. ТӀаккха са наьнахой ба меднехь, кей. И кей Ӏомаччи чу бохаш хала гӀалгӀачу. Гранчовский район дена двадцатый годе образоваться дена. Дили власть яхаш, ахар дена, хьал цаген гӀажмо гӀур къоцун вуно дахьай, ер дена, таттани алай мох калбина. ХӀети, тахан дена, сайнера лаца могаш хьайхан лер могаш ватто. Я бӀаргаш операци йолаш я, Даьла вадвар оз ма веза. ХӀети, тӀаккха деза духьал болча ма гӀо, алеле, хьан Даьла вин, хьо дена воккха хила дена, я тхох кхийта ду кхийта, шух кхийта, кеш вал сан дах кхийта, со ар гот, ар вен со хьа. Тахан наш даккха хӀама ду я. Даьла вадвар дена Ӏорд, тридцать шестой годе баха бах герга ваьлла дена, Асхо-Мартан гӀалгӀай территори тӀа Ӏайилла тар, котрур шам юрти валар тӀа дийна хьал. ТӀаккха дена бума тӀа чу елта тридцать шестой годе баха бах герга ваьлла. ТӀаккха из хӀама дайта дена, яхь долу ара баьлла дена, я гӀулакх, дерриг мох хьалгӀеттар, цхьа хӀама ца дайа, ерриг дена вай ловзош бах. Вай ловза дайта мегаш да. ХӀа, Даьла реза хул.